Jerzi Samp, Zaklãtô stegna. Za co bòcón béł ùkôróny? Jak Pón Bóg stwòrził swiat i wszëtkò żëjącé stwòrzenié, zawòłôł bòcóna i tak mù pòwiedzôł: Môsz tu ten miech i zanies gò za dzesątą górã, a nie wôż sã zazdrzec do niegò. Bòcón przëòbiecôł bëc stateczny. Wzął miech na krzept i pòlecôł w drogã. Co bë téż tam mògło bëc? Mësli so. Cos nibë sã roji i taczé cãżczé. Ale zazdrzec nie kôzelë. Tej trzeba lecec dali. Lecy, lecy, ju przelecôł pół drodżi. Trzeba so òdpòcząc, mësli, i spùscył sã na zemiã. Terô jesz barżi gò cekawòsc pôlëła i meditëje, jakbë tam zazdrzec. Zaczął pòmału òdrzeszac sznurk, żebë chòc môłą dzurką òbaczëc, co je bënë. Jaż tu òd razu cos pòdskòczëło, miech sã òdemkł szerokò i wësëpało sã na zemiã tësące robactwa różnégò. Żabë, żnije, padalce i co blós je na swiece. Bòcón pòdskòcził, żebë je nazôd nagnac do miecha, ale zanim sã òbezdrzôł, to sã ju wszëtkò dzes pòrozsëpało, pòrozlazło i wsąkło jak wòda w piôsk. Bòcóniszcze w strachù terô stanãło, a łzë jak grochë spôdiwałë na próżny miech. Co jô móm niebòrôk terô zrobic? Mësli so. Nôlepi pòlecã nazôd i nick nie rzekã. Mòże sã nie wëdô. Pòlecôł tej nazôd i Pón Bóg sã gò pitô: Zrobił të, jak jô cë kôzôł? A bòcón ju ze strachù słowa nie mógł przemówic, ale cziwnął głową, że zrobił. Tej Pón Bóg ze złoscë pòwstôł na niegò, jaż sã bòcón ze wstëdu całi czerwiony zrobił. Za karã, rzekł Pón Bóg, za twòjã cekawòsc zatrzimisz ten czerwiony dzób i nodżi do kùńca swiata. A żercym twòjim mdą te żabë i żnije, cos je pò swiece rozsëpôł.